Hello Mising réngam, aptongko kumríksudung ngok Rahul Mili Vlog YouTube channel sopé. Aro kapé Mising réngam, nolu aila noi? Ngosin asangol dungbo noluk ashirbadki. Kapé rupé ngo okko midagji aro kinna sai kinna. Kinma na hoile bidung, actually ngo Hyderabad sé dung. Hyderabad Kandura asé, supak security ager gerla dubo na. Security ager gerla dudak gom nolum ngo maje homoi video bitíl dungai. Aroké second reason mane ajako tami sé molanga malai, molanga ilulai noluk lopé video ngo bilang bidung. Aroké maniyoka, aroké sémmopé nolu ngom lo ayatul ulangka. Aroké sirok video sé sémpé mane ngo Mising réngam nolukkolopé lupano madung. Ngo tu video mane ketiko bonai kinmang, bonai kinmang gom tuktak ko nolu ayangkí mane aguai nonton kedung, aru noluk ayang nam nam paru. Actually, ngoluk ké Mising somaj sé pura solil dung, buari jiyori, amil gínam sé, aru yame aru buari proti pura akorkhon dé soli ase. Instagram, Facebook, WhatsApp ot pura mane pura solil dung, mane eibilak iman, buari kírísin mane yame yam kabonam dé majja ko babakpé lagidak. Babakpé lagidak mane actually babak iran pé lagidak mane kapéné, yame kíríko tu obhab nai mímbírór karone. Aru buari kírídé kapila yame ro kintu ko mane akorkhon daksong, ekdom kinma. Kintu kindak kindak ko kapila akorkhon lagi, ekdom bum. Lumang gom kindak, lumang gom mane kisu kindak sa bujai ropé. Aroké sémok ludung buari kírísin, milbong kírídé out bo do yang lo dungge kula, out bo dungge kula poisangém bum írato bo bidobo. Émpige la buari kírí kapéné, yame kírí ba, mímbírém bo yame, mímbírém bo mane ultapé, yame kélo gíla ém, eibilak poisa dém use pakdak. Édémpé ipé lagimang, mane milbong kírí noluk légapé díko kosto laém out su dungge kula. Jeneke ngobí supak, írato légangé, ngok légapé kosto ngai gerla doji. Kabe rupa ma pura night duty gerla dung Hyderabad sé. Aroké sémmopé nolukkolo ngo kummo kummo ludung. Buari kírídém, baibula. Édémpé iyoka, milbong kírídé noluk légapé malang sédíko kostong gerla dun, sés kostong ager gerla dun bobisot légapé. Ngok ommang kírídé ba, ngok né dok légapé ngo poisa masam pisang hukum na. Ger ger kula. Ako nolu okko kuné, poisa dém ngo milo bisara kubong. Ngok poisa sém ngok yanam koré bipopé. Ngok yanam korék légapé poisa sém bisa gí kula ngok milo ko sale pung kupé. Édé tu ekkebare mane aimané soritro, mane aimané seuo. Édémpé iyoka, mane sumsuro buari kírí sé sémpé mane inam sém ekkebare kanggo datgumang, ngok baiyo mang, ngok bírmo mang. Actually ngok bai bídé mana, kintu agom dong maot dong luyuna, ngok bai bídé agom na lumang. Kintu sorry dei. Buari kírí aroké amil gínam kírídém ekkebare mímbírémpé mésugé kula amilném gíyo pén, mane milbong nok léga kula out bo pura poisaném gotil dum. Édé poisa dém ako ommang porai life nok soli life na bidakku. Édé poisa dém nolu aimang khetro ilam kudam. Mane Instagram open langka kabekdak, Facebook open langka kabekdak, YouTube open langka kabekdak, amuk kéné amil kang, amuk tamuk kéné édé ommang anyok dungai, ommang anyok mépagel kang. Milbo dé laém, milbo dé ako bahirpé ajila poisa gotil dung, bí ako pura ukum do dungge kula ém, bindaspé mane yame kélo gíl dung. Édé tu ekkebare talluk sumanam doyingko. Aroké Mising réngam, okko mai ngo lumur lubak atí dak gom mai subilangka. Mane actually ngo video bonai kuma laém agom lukinei kuma video bong. Okko lumur lubak atí dak gom nolu mai suna kapila okon ak Mising agom laém. Aroké siro bidam ségolo okkom madu bong. Mane tani sé molanga lu arém pila agom lulu matang lu go anga pilu. Tera bidung. Agom noluk légapé ngo video.